televiziya de şımə vindemonədəy. Tolıstoni paytəxt Lankonədə de hanqomi vaxti saat 7-e. Çımı qirəmiyə bon iyən hovon. Zazə nomədə qılə İroni xəlğ be, az vey vaxt be zınedəbim. Hələ əvrəş çiçe, az zınedəbim ki, esə Tırkiyədə jiyə zazon çəmə nezə əvlodonin. Im xəlğ Anadoliyədə çandə əsron dırozi çı kırdon dılədə jiyə votəynə, vey vaxt be kırd zınedəbin əvoni. Hətto esəti esətən kali millət korə kırdon kırd votedən bəvon. Əvon ido kardedən ki, hiç məsə zazon qəp jəydən kırdə dialekton qıləy niyədə. Əmma az umumən bıznomən zazon hiç vaxti dim bə dim omənıbim de əvon. Vindemonım bənıbe de hiç qılə zazə. Həkənə jıqo məlumoton handedəbim ki, ım İronıjə xəlğ bə cənge həm de tırkon, həmən de əvoni assimilyasiya karde, çəvon tarıxiyən mədəniyəti bəştə nom nıvıştə kırdon. İntəsi demiyən jıqo, jəqo qılə səbəb nıbe ki, az xısusi həmrəğ bıbum de zazon problemi. Iştən bəştə dumot kardedəbim ki, ha, heste jəqo qılə xəlğ, ləp çok. Əmma peşinə vaxtonədə çəmə bərnomon jiyədə nıvıştə şərhon dılədə az rə-rə vindedəm ki, çı ğədimə İronıjə xəlği kali nımoyəndon nomono, əvon ıştə zazəki zıvonədə əhsən votedən bə çəmə televiziya. Iştə həmrəyəti iyən simpatiya nişo dodən bə çəmə bardə milli ozodi cəngi. Marağin həmən ıme ki, çəmə zıvonon anə bə yəndı mandedən ki, həkənə dumot kardedəm ki, əvon bə tolışiyən bınıvışton, əmma nıvıştedən çəmə tosə oxo sənırəsə qılə noməlumə dialektədə. Əmon həmməy səbəb bin ki, az mışğol bıbum de zazon umute. Diyəm karde internetədə, bequlim karde zazon həxədə vey-veyən məğalon. Həmən curbəcurə zıvononədə, almani, ingilisi, urusi, hətto erməni zıvonədə. Səbəb de ğəti handıme almani alim Karl Hadanki zazon həxədə nıvıştə, 1937-minə sori çapo beşə kitob. Im qılə məcuzə bome. Şımə bəştə ağılən varde əzınişon ki, çımı qirəmiyon. Im təğribən çəmə zıvone ki heste. Sıvo çəmə vey vaxti co tolışə diyətonədə rast omə umum İroni sıxanon, az rast omə zazə zıvonədə handıme anə çəmə sıxanon ki, ləp hədəyon mandim. İyo edəştedəm bəşmə nəzə çə sıxan kali qılon. Tolışon votedən maştə, maşki, zazon votedən meşti. Əmə votedəmon havz, əvon votedən avz. Əmə votedəmon okarde, əvon votedən akerdiş. Əmə votedəmon bə pə mardə əğıli səğır, əvon votedən sekur. Əmə votedəmon sığ, əvon votedən sı. Əmə votedəmon am, əvon votedən arma. Əmə votedəmon ovşum, oşım, əvon votedən aşma. Əmə votedəmon kinə, əvon votedən kaynak. Əmə votedəmon rə, əvon votedən ray. Əmə votedəmon zinə, əvon votedən vizəri. Əmə votedəmon vaş, vaşe, əvon votedən vaşe. Əmə votedəmon şıt, əvonən votedən şıt. Əmə votedəmon əvəsor, əvon votedən vasari. Əmə votedəmon sıl, əvonən votedən sıl. İyən co. Ha çımı əzizon, həğiğətən çəmə zıvonon vey nezin bə yəndı. Hiç qılə co ironi, hətto bəmə nezə əvlodə mazandaronıjon iyən qiləkon zıvonən bənə zazə zıvoni anə nez ni bə çəmə zıvoni. Oxo zazon vey diyaron bəmə, qirəm hisob bıkəmon həzo kilometrəsən diyaron əvon bəmə. Əmə jiyedəmon həymi Ğərbi Kaspiyədə, əvon jiyedən çı Tırkiyə şərği zəminonədə. Jəqo bu bəvədə ım çoknə koye ki, əmə anə bə yəndı mandedəmon? Vıraşe votəynə ımiyən bıvotım ki, internetədə bəmı rast omən çandə qılə zazon, merdon iyən jenon fotoşikilon. Zahirən çəvon hiç fərğışon ni tolışonku. Im çoknə bəzne be, hejo parsedəbim ıştən-ıştəku. Imiyən bıvotım ki, əncəx mıni norohat kardedəni ım məsələ. Qirəm çokon nəzər sağandə bu bəvədə bəzneşon ki, hiç çəmə bərnomon jiyədə bə şərhonədə, həmən sosial şəbəkonədə çəmə cıvonon rə-rə ovardedən bə zazon həxədə mıvzu. Əmma demiyən jıqo bəmı jıqo omedə ki, informasiya vey kame zazon həxədə. Vey odəmon ya hiç çi zınedənin zazon həxədə, yanki vey kam zınedən. Oxo əmə çok-çoki zınəninimon ıştən nezə əvlodə zazon həxədə. Oxo əvon çəmə xuni əvlodin. Əmə i xəlğimon. Sıvoy ımi, hejo əvonən bənə bəmə eyni şəroitədə, eyni zılmi jiyədə jiyedən. Əvoniyən hejo bənə bəmə norohat kardə həmməysə yolə məsələ ozodi məsələye. Çəvon orzuyən ozod beye. Imən yolə sır ni ki, çı zazon milli ozodi cəng hejo bənə çəmə tolışi milli ozodi cəngi ruj bə ruj bənav şedə. Həniyən ocımoş omedə. Zazonən bənə bəmə ən yolə işkilon qıləyni xəlği vəhdəti probleme. Çəvon i poə sınniye, i poən ifrotə şiyə, yəni ələvin. Hejo çımi hıcubətoən çəvon milli vəhdəti bə dərhəl rəse xəyli qon bə sə omedə. İntasi əmən heste ki, həmon proses zazon dılədə şedə, həmən vey de tovi şedə. Zazon dəf kardedən ıştə işkilon iyən problemon dini-məzhəbi məsələdə, həmən tırkon iyən kırdon mınosibətədə. Har çoknə bedə bıbu, az bə ğəror oməm ki, qəp bıjənım bı həxədə de çəmə sipirişi. Sıxani rosti, çokə qirəvəy eqıniyə bə çəmə dast. Bı rujonədə əmə deştə komandə iyən de çəmə har məsələdə bəmə mıntəzəm komək kardə milli televiziya fanaton ico şəbimon bə honi bo harde, həş karde. Oktyabri oxoyədə həşiyə pozi ruj be. Bə ğəror oməmon ki, fırsəti bə fot mədəmon. Bəndi odimədə pəydomon karde qılə neçiyəvonə kumə, qırdə bimon əyo. Hejo çoknə ki bənem sipiriş coyli nıştə, nez oməm bəy, izhorım karde bəy ıştə məğsəd. Votem: Mamu, zəhmətən bıbu, izoh bıkə bomə. Im çoknə nezə genetik əvlodətiye çəmə tolışon de zazon arədə? Oxo ım çoknə məsələye ki, əmə anə diyəro jiyedəmon yəndıku, əmma anə nezimon bə yəndı? Həşi kom səmto beşə, Leyla dodo? Tı boçi berdəmədə jıqo həmrəğ bəş bə zazon? Bəlkəm kitob nıvışte piyedə çəvon həxədə? Bığə sırə karde-karde votışe bəmı sipirişi. Ne, xosə mamu, piyedəme qəp bıjənım zazon həxədə bo çəmə təmşokoron bı nezə bərnomon qıləyniyədə. Həlbəttə, qirəm şımə etirozon nıbo. Im vey çokə fikire, cəvobış do sipirişi. Im vey qılə aktual məsələye esə, həm de kırdi məsələ əloğodor, həm çəmə de zazon əvlodəti nəzəro. Fəğırə zazon, məvuji, tı zınedəş, dığətə zılmi jiyədən, həm çı tırkon, həmən çı kırdon zılmi jiyədən. Təğribən 5 milyon zaza jiyedə bə zəminonədə. Əvon kompakt jiyedən viloyət Dərsimədə, esə Tunceli votedən bə viloyəti Tırkiyədə. Çəyo çəvon zəminon dıroz bedən detobə Diyərbəkiri. Zazon iqidə xəlğin, əvon çandə kərə sıbutışon kardə bə dınyo ıştə ən barzə bəşəri iyən mənəvi keyfiyyəton. Zazon milli ozodi cəng esə de tovi ovc kardedə. Im xəlğ məzhəbi cəhəto bə dı vırə co bıbuən, kırdon iyən tırkon zılmən bıkonən bəvon, əvon ruj bə ruj bənav şedən. Zazon milli ozodi cəng bə miyon beşə dəvardə əsri 80-minə soron sıftədə. Çəy bəniz nomdorə ənıvışt iyən siyosi xodim Əbubəkr Pamukçuye. Imruj hestin çandə qılə zaza siyosi partiyon iyən ictimoi soxtemonon. Zazaki zıvonədə çap bedən sa-sa jurnalon. Ozavziyedə çəvon ədəbiyot, xısusən poeziya. İntasi kırdon amil esətən fişor kardedə bəvon. Kırdon bəştə nom bekardedən çı zazon kardə həmmə kon, çəvon həmmə mədəni irsi. Kırdon çoknə bəştə nom bəznen nıvışte çəvon mədəni irsi, mamule? Tovım nıvarde, parsəm çəyku. Ha çımı bala, ım jıqoye ki heste, cəvobış do sipirişi. Kırdon nıvıştedən əvoni həmmə bəştə nom. Çəyoən bə nəzər bıstən ki, kırdon çəvon sa ərbobin, çəvon imkonon veyin, əvon hoston-hostoni dəbastedən çı zazon həxədə nıvıştə odəmon, həmçinin xariciyon qəvi. Mamule, şımə votəyku jıqo beşedə ki, anən çok şedənin çı zaza kon. Kam ehtimol heste ki, əvon ğalib bomen bə kırdon iyən tırkon vəynə bardə cəngədə? Ha çımı xosə kinə, ahış kəşə sipirişi. Jıqo vindedəm, tı çok bələd niş bə tarıxi prosesi dialektika. Mı nıvotıme ki, məğlub bəben zazon. Ne, ım jəqo ni. Əvon hukmən ğalib bomen. Bə tı zərfəti nıvo, əvon 5 milyon kəsisə veyin. Həmən bə nəzər bıstən ki, vey cəhəto əvon bəşin həm kırdonsə, həmən tırkonsə. Ə xəlğon tosə isə ebarde zınəşon ni zazon. Jıqoşə həni çətine bən. Çok-çoki nəzər sağandoş, kırdonən, hejo tırkonən vey zəifin çəvonsə. Həmən bə nəzər bıstən ki, əmə esə vindedəmon ki, zazon ğalib omedən həmmə cəbhonədə. Əvon soxtedən xarici lobbi daston, ozavzınedən ıştə ofəyemonə fikiri, xısusən fəlsəfə iyən tarıxi, həmən mədəni sahədə. Bevəc ni bəbe, qirəm tı nəzər sağandoş bə kırdon ictimoi-siyosi şıni esətnə fəyə. Kon fəyədən əvon? Im ha bıhəmi diyə bıkə bə kırdə bloqon iyən sosial şəbəkon. De dığğəti bəhand əvoni. Bini çiçon nıvıştedən kırdon İrəqi Kırdıstonədə bınezoni dəvardə referendumi həxədə. Sayku bəpo fantaziya iyən fantasmaqoniya. Ləp çı nuperəson kardə əğlə vığ-vığin çəvon nıvıştəyon. Həmən bə nəzər bıstən ki, yol-yolə merdon iyən jenonin əvoni nıvıştə kəson. Çəyo ən nəzər sağand, bini Zazon çiç nıvıştedən. Çoknə kitobon çap kardedən, jurnalon vadoydən, umumən ıştəni çoknə bardedən. Vey Zazonım vinde, Leyla. Pəpruz duyə vul dodo votışe sipirişi. Diyə kardedəş, bə tı jıqo omedə ki, xonəxo qılə nomdorə professore, universitetədə ko kardedə. Əmma peşo məlum bedə ki, əv cəmi se-ço manqe diyo omə bə şəhr. Ne, çımı bala, ğeyri-mımkune bə Zazon ğalib ome, əvoni məğlub karde. Zazon ləp otəşi zikin, barzə intellekti soybin əvon. Hiç ki məğlub əzıni karde jəqo xəlği. Əmoni sərəsə, Mamule, heyran-heyran votıme bəy. İntasi şımə cəvobon nıdo co bə çımı ən yolə parsi. Im çoknə koye ki, əmə boə moon deyəndı, əmma jıqo diyəro eqınyəmon yəndıku? Əmən çoknə çokə parse, votışe sipirişi. Bıbaxş ki, mətləbiku diyəro eqınim. İntasi bəştə bə parsi cəvob nıdoə, piyedəme tı cəvob bıdə bə çımı jıqo qılə parsi. Tı zınedə Zazon ıştən çiç votedən bəştə? Oxo termin Zaza ekzoetnonime, əçinə nome, yəni co xəlği bəvon doə nome. Oxo bəvon Zaza votə kəson hamsiyə xəlğonin, kırdonin, tırkonin, erməniyonin. Imən məvuji bande bə Zazon zıvoni xarakteri. Çumçıko vey-vey zənqinə s iyən z sədon hıstin çəvon zıvonədə. Bəle, Mamu, az zınedəm ki, Zazon ıştən dımli votedən bəştə. Cəvobım do bəy. Əhsən bəştə ağıli, Leyla, votışe sipirişi. Jəqoye ki hıste. Oxo çı sıxani mənoye ki, əvon daylamin, daylamıjin. Oxo tı zınedəş ki, konco bedə Daylam yaanki Daylamon. Im çı viloyət Qiloni değiməzonin, ə zəminon səpeyəndı eqınedən de haymi Tolıstoni məzon. Mərc çı viloyəto daylamon da-yonzəminə əsron dılədə bə se-ço bəjən kuçışon kardə bəştə isiyə jiyə məhol. Jıqonə çımı qiramiyə boon iyən hovon. De çəmə sipirişi koməqi beqululım karde ki, məvotbən Zazon hejo çəmə tolışonin. Əmma əvon təğribən 1000 sor bənav esyən çəməku. Kali almani alimon təsdığ kardedən, çımı de çəmə sipirişi mıloğati bəpeştə de çəy məsləhəti handə məğalonədə ki, Zazon qirəm mandəbəyn ıştə ən kəvətənədə, bəvədə əvon hejo tolış əbin. Çəmə xəlği i po əbin. 1000 sor xəyli yolə mıddəte, eyni xəlğ bı mıddətədə co bıbu bə dı poə. Dı qılə tojə xəlğ bıbu, yəni tolış bıbu iyən zaza. Əmma har çoknə bedə bıbu, əmə esyəmon ən yəndıku, esəti esətədən i qılə xəlğimon. Çı Zazon ictimoi-siyosi şın dırıst təyin kardedə ıştə xəlği etnik zəminon marzon, yəni çı Zazaistoni marzon. Kobəsonədə şəhr Ərzinconku qətə tosə haymədə bə şəhr Diyarbəkiri iyən Severeki sa-sa kilometron dıroz bedən çəvon zəminon. Əbubəkr Pamukçu ıştəni kəşə Zazaistoni xəritədə çəvon paytəxt şəhr Dersime. Çı Zazon eğboli ayəndədə çoknə bəbe, nav-bənav ımi vote isə vey çətine. Əmma bə çəmə sipirişi votəy bovə bıkomon, bəvədə tarıxi prosesi ıştə məntığ bəmə votedə ki, ayəndədə Zazaiston qılə səbəsojə dovlət bənine, esətnə Tırkiyə zəminonədə. Həmən de Xıdo koməqi Zazaiston rəyrə bebəşe bə tarıxi səhnə, ne ki kırdon dovləti təsisoton. Har holədə, çımı qiramiyon, çandə milyonə Zazon timsolədə çəməku çanə diyəron bıjiyo, çəmə jıqo qılə, de əmə eyni eğboli jiyə avlodə xəlği beştən ləp çımı dıliku xəbə doydə. Az bovəmandım ki, çəmə tolışon jıqoşə həniyən de yolə dığğəti, həvəskori ğəzinə ne, elmi cəhəto ubəmuten çəmə avlodə zaza xəlği. Çəmə cıvonon həniyən de yolə dığğəti rımuz kardəninin Zəzəistonədə şə har qılə prosesi. Umutəninin çəvon tarıxi, zıvoni iyən çı xəlği ıştəni. Əvon hiç vaxti yodo benıkən bəpe ki, zəzonən bənə bəmə tolışin, çəmə i poən. Səlomət bımandən, Xıdo koməqon bıbu. Bıjiyən tolışon iyən zəzon. Bıji səbəsojə Tolışıston iyən Zəzəiston. Bıji Tolışıstoni Milli Televiziyə. Nəzəriyə xo rə keri, vitore de conə xo vajeri. Xeyli vaxt eynən əli nəzəriyəm, ustınə temerjiyi be to, dendaretiyo estori mıneto. Xeyli vaxt eynən əli nəzəriyəm, ustınə temerjiyi be to, dendaretiyo estori mıneto. Meymanə Xızıriyətı ospərə, hewnəmdə fetelinə. Qulə tı boə, qulə usəriyə, zərəmdə çərəxinə. Meymanə Xızıriyətı ospərə, hewnəmdə fetelinə. Qulə tı boə, qulə usəriyə, zərəmdə çərəxinə. Ez tore nabaxtə xo rə keri, bi tore Qılağına xo vajeri. Əz qınə dəm u dəvran tiyə, roştiyən tiyə tariye dinədə, dindare tiyo, əz tore mıneto. Əz qınə dəm u dəvran tiyə, roştiyən tiyə tariye dinədə, dindare tiyo, əz tore mıneto. Meymanə Xızır ya tı ospara, hewnəmdə fetelinə. Qulətı bıə, qulə u sariyə, zərəmdə çərəxinə. Meymanə Xızır ya tı ospara, hewnəmdə fetelinə. Qulətı bıə, qulə u sariyə, zərəmdə çərəxinə. Meymanə Xızır ya tı ospara, hewnəmdə fetelinə. Qulətı bıə, qulə u sariyə, zərəmdə çərəxinə. Meymanə Xızır ya tı ospara, hewnəmdə fetelinə. Qulətı bıə, qulə u sariyə, zərəm